Mak, Pat 1, Stadi 2. Kuestin 1. From Stadi 1, talem kam enisamting wea hemi mekem yu wande fo mekem God hapi moa. Kuestin 2. Wanem nao mining blong narafala nem blong Jisas, disfala nem Kraes? Riding, Mak sapta 1, ves 9 kasem ves 11. No longtaem bihaen, Jisas hemi lusim kam Nasaret long provins long Galili. An Jon hemi baptaesim hem long Jodan Riva. Taem Jisas hemi kamaot long wata nomoa, skae hemi open nao. An Holi Spirit hemi kamdaon long hem olsem wanfala kurukuru. Long semtaem nomoa, toktok hemi kamdaon long heven wea hemi sei, "Yu nao barava San blong mi, wea mi lavem yu tumas, an mi hapi tumas long yu." Kuestin 3. Wanem nao spesol samting hemi hapen taem Jisas hem baptaes? Kuestin 4. Long olketa ves yumi lukim God Dadi, Holi Spirit an Jisas. Wanem nao evriwan long trifala hemi duim? Bae mi ridim baek moa ves 10 wetem ves 11, mekem yufala evriwan herem wanem nao evriwan long trifala i duim. Ves 10: Taem Jisas hemi kamaot long wata nomoa, skae hemi open nao, an Holi Spirit hemi kamdaon long hem olsem wanfala kurukuru. Ves 11: Long semtaem nomoa, toktok hemi kamdaon long heven wea hemi sei, "Yu nao barava San blong mi, wea mi lavem yu tumas, an mi hapi tumas long yu." Kuestin 5. Tok raonem lelebet disfala kuestin. Yumi save dat Jisas hemi nating sin nomoa. Waswe nao tingting blong yu dat Jisas hemi baptaes? Riding, Mak sapta 1, ves 12 an ves 13. Bihaen nomoa, Holi Spirit hemi lidim Jisas fo go insaet long drae eria ya nao. An ples ya tu, olketa wael animol olketa stap long hem. Jisas hemi stap long ples ya fo 40-fala de, an oltaem nomoa Seitan hemi gohed fo traem hem. An olketa enjel i kam an helpem Jisas. Kuestin 6. Wea nao Holi Spirit hemi lidim go Jisas long dea? Kuestin 7. Waswe, disfala samting hemi minim enisamting fo yu insaet long laef blong yu? Kuestin 8. Wanem nao hemi hapen insaet long drae eria? Riding, Mak sapta 1, ves 14 an ves 15. Taem olketa putum Jon Baptaes long prisin finis, Jisas hemi go long Galili nao. An hemi go gohed fo talemaot Gudnius blong God. Hemi sei olsem, "Barava taem blong God hemi kamtru nao. Kingdom blong God hemi kolsap kam nao. Yufala mas lusim ravis wei blong yufala, an biliv nomoa long Gudnius." Kuestin 9. Wanem nao mesij blong Jisas? Riding, Mak sapta 1, ves 16 go kasem ves 20. Nao taem Jisas hemi wakabaot go long saet long Leik long Galili nomoa, hemi lukim tufala brata wea waka blong tufala nao fo fising. Wanfala hemi Saemon, an narawan hemi brata blong hem Andru. Tufala go gohed fo fising wetem net long leik ya. An Jisas hemi sei long tufala olsem, "Yutufala, kam falom mi. Mi bae mi soem yu tufala hao fo fising fo kasem pipol." So long sem taem nomoa, tufala lusem olgeta net blong tufala, and go wetem Jesus nao. Nao Jesus hemi wakabaot lelebet go moa, and hemi lukim James and John, tufala san blong Sebedi. Tufala sidaon insaed long bot blong olgeta, and gogohed fo mekem gud moa net blong olgeta. Nao taem ya nomoa, Jesus hemi kolem tufala brada ya fo folom hem tu. So sem taem nomoa, tufala lusem dadi blong tufala, Sebedi, insaed long bot ya, wetem olgeta wakaman blong olgeta, and tufala go wetem Jesus nao. Question 10. Jesus hemi talem fofala man ya fo folom hem. Wanem nao fofala man olgeta lusem fo folom Jesus? Question 11. Yu save tingim eni samting we yu nid fo lusem, mekem yu kamap man fo folom Jesus tu? Reading Mark sapta 1, ves 21 and ves 22. Nao Jesus wetem olgeta disaepol blong hem, olgeta kam kasem taon long Kapernaum. Nao long Sabat dei nomoa, Jesus hemi go insaed long prea haos, and hemi stat fo tisem olgeta pipol nao. And olgeta pipol we olgeta herem toktok blong hem ya, olgeta barava sapraes long tising blong hem, bikos wei we hemi toktok ya, hemi soemaot klia dat hemi garem paoa ya. Toktok blong hem ya hemi barava no olsem tising blong olgeta tisa blong loa. Question 12. Waswe nao olgeta pipol i sapraes tumas long tising blong Jesus? Question 13. Wanem nao Jesus hemi duim long Sabat? Question 14. Waswe, yu ting se hemi impoten samting fo go long sios? Reading Mark sapta 1, ves 29 kasem ves 34. Selektem samfala pat nomoa. Jesus wetem olgeta disaepol moa, olgeta go stret nao long haos blong Simon and Andru. Taem Jesus hemi go kasem haos nomoa, olgeta telem hem dat mami-in-law blong Simon hemi lei daon long bed, from hemi sik wetem fiva nao. So Jesus hemi go long hem and hemi holem han blong hem fo mekem hem stanap. And semtaem nomoa, disfala fiva ya hemi finis from hem nao ya, and bihaen hemi redem kaikai fo olgeta. Kasem evening, bihaen san hemi go daon nomoa, olgeta pipol tekem kam eni kaen man we olgeta garim sik, and olgeta we devel i stap long olgeta. Evri pipol long taon ya, olgeta kam hipap long frant long haos ya nomoa. And Jesus hemi mekem plante pipol we olgeta garim difren kaen siknes fo gud baek moa. And hemi raosem tu plante devel fo go aot from olgeta pipol. Question 15. Jesus hemi bisi ful dei taem olgeta kam baek from prea haos. Wanem nao Jesus hemi duim? Reading Mark sapta 1 and ves 35. Long barava eli moning, taem san hemi no kamap yet, Jesus hemi wekap nomoa, and hemi go nao long wanfala ples we no eniwan stap long hem, and hemi prea. Question 16. Waswe nao Jesus hemi getap eli tumas long moning? Question 17. What time nao? Time for you prea and toktok wetem Masta every day. Reading Mark sapta 1, ves 40 kasim ves 42. Long wan fala taim, wan fala man hu hemi garim ravis sik long skin, hemi kam and nil daun long frant long Jesus and krai aut, "Plis, sapos yu wiling, yu save mekem mi gud baek moa?" Nao Jesus hemi sore tumas long hem. So hemi tasim man ya and hemi se long hem, "Ya, mi wiling, yu gud baek nao." And sem taim nomoa, dis fala ravis sik blong skin ya, hemi finis nao from man ya, and bodi blong hem hemi gud baek moa. Question 18. From oketa ves, wanem nao yumi save lanem abaotem Jesus? Reading Mark sapta 1, ves 43 and ves 44. And Jesus hemi tok strong long man ya olsem, man we hemi garim sik blong skin ya, "Yu no stori abaotem dis wan long eniwan, but yu mas go and letem pris fo lukluk long bodi blong yu fastaim. And bihain yu mas go and mekem sakrifaes, olsem Moses hemi bin talem. Mekem oketa save dat yu gud baek finis nao." Nao sem taim nomoa, Jesus hemi sendem go man ya nao. Question 19. Wanem nao insaed long oketa ves hemi soem we Jesus mas save finis long Buk Tambu? Question 20. Wea nao yu ting se Jesus hemi lanem oketa samting ya? Sam fala tingting fo tingim baek long stadi namba 2. Jesus hemi statem waka blong hem. Jesus hemi statem waka blong hem and hemi askem John fo baptaesem hem. John hemi baptaesem oketa pipol hu i talem we oketa sore fo evri sin blong oketa. Yu save, no nid nomoa fo Jesus hemi baptaes ya, bikos hemi nating sin. But hemi sius fo baptaes mekem pipol save lukim we hemi lavem God. Taem hemi baptaes, God Dadi blong hem hemi tok kam from heven. And Holy Spirit kam daon olsem wan fala kurukuru fo soem aot dat Jesus hem nao San blong God, and hemi gohed fo duim wanem God hemi laekem. Dis wan nao stat blong waka blong Jesus, webae hemi finis long kros taem hemi dae fo oketa pipol we oketa bilif long hem. Barava bihaen dis fala samting, Holy Spirit hemi lidem Jesus go insaed long drae eria. Hemi wan fala had taem tumas fo Jesus, bikos Setan hemi kam and trae fo stopem Jesus fo no duim wanem God hemi laekem. Sam fala taem yumi fil nogud tu taem yumi garim oketa had taem. And Setan hemi trae fo stopem yumi fo no falom Jesus. Sapos yu fil olsem, yu mas tingim dat Lord Jesus hemi save nomoa long trabol blong yu, and hemi redi olawei nomoa fo helpem yu. Nara samting yumi lanem from dis fala stadi. Nomata hemi San blong God and hemi bisi tumas, Jesus hemi faindem taem fo prea an fo stap seleva wetem God. Yumi mas duim olsem tu. Oltaem hemi no isi, bat yumi nid fo faindem taem evri dei fo prea an herem word blo God, an fo letem God hemi tok kam lo yumi. Hem nomoa wan fala wei webae yumi save lane aboutem hem, an save lo wanem hemi laekem yumi fo duim. Waswe, yu save spendem taem wetem God, Dadi blo yu, evri dei? Sapos nomoa, yu mas ting aboutem gud fo statem dis taem nao.